عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنیت۔ اچھا، دومی جو سلام درود گلیں چاروکاں، ما شمئے کستر سلمان امین۔ ما عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءِ نیمگا چہ گپاں ایں۔ سئے سوالاں گوں ما سنگتاں کنیں۔ چہ انچی پسو باں، بیا ما شما چاریں۔ نعمان و ندیم سنگتاں، صحیح؟ و نعمان ءِ کرا مرگی است۔ نگیں کہ ما کروس نے، نگیں کہ۔ و نعمان مرگا شو، ندیم لوگ پر ریت۔ نگیں کہ ریت۔ ہاں۔ ایک کئی بی؟ ایک نعمان ءِ بی۔ نعمان چون بی؟ نعمان ءِ بی کہ مرگ نعمان ءِ گیں۔ اچھا، مرگ نعمان ءِ۔ اچھا، ناگونی ترا یک جستے۔ آ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہمینچو کشے کستر بی؟ کشے کشے کستر بی، او۔ کشے کشے کستر بی۔ چی نزانے؟ اے سوال اش کہ آ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہمینچو کشے کستر بی، او۔ چی آواز من نزاناں۔ یوسف و گپور کرا یک مرگے۔ سنگت، دوئیں سنگتاں چونا۔ او۔ او گپور، مرگ گپور ءِ گیں۔ گپور مرگا شو یوسف لوگا ریت۔ او۔ تو بگو ایک کئی بی؟ اے کسی نبی۔ چون کسی نبی؟ چون؟ تو کتو کئی۔ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہاں۔ یک سوال ایش کہ آ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہمینچو کشے کستر بی۔ سمجھ نہ آئے گا۔ سوال چو اے وڑا ایں کہ نعمان ندیم سنگتاں۔ او۔ نعمان مرگے است۔ نعمان مرگا شو ندیم لوگ پر ریت۔ تو بگو اے مرگے ایک کئی بی؟ اے پنوی گیت بی گیت، ندیم ایک بی، ندیم لوگ پر ریت۔ گیت میں ایک ریت ہے۔ تو شو گیت ریت۔ نہ، ما ایک کچھ گا۔ تو ریت تے۔ تو نگو ایک یا گیت تے۔ نہ، ایک، ایک۔ ایک کئی بی برا؟ نگو ندیم ایک بی۔ ندیم چے بی؟ ندیم لوگ پر ریت۔ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہمینچو کشے کستر بی۔ ہمینچو کشے کستر بی؟ کستر بی، ہاں۔ چیزی انسانے ضرورتی چیزے۔ چیزے؟ ارے یادی چیزے۔ چیزے۔ تو دومی سوال ہوں من نزاناں۔ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ کشے کشے۔ ہمینچو کشے کستر بی۔ سمجھ گا نہیں۔ وتی سنگتا۔ و قاسم مرگا شو حفیظ لوگا ایک دا۔ تو بگو ایک کئی بی؟ اے حفیظ گندی، حفیظ ءِ گی؟ اچھا، حفیظ گندی، حفیظ ءِ گی۔ جی۔ بلے مرگ و قاسم ءِ گی؟ مرگ قاسم ءِ، ایک دی کا حفیظ لوگ آت کا۔ اور حفیظ چون بی؟ جو حفیظ ءِ گی نا، لوگ حفیظ ءِ گی۔ اگر ایک ءَ نیم بکنا، نیم حفیظ ءِ گی۔ نیم چون حفیظ ءِ گی؟ حفیظ ءِ چاک نہیں، مرگ ایک کئی گی۔ لوگ حفیظ ءِ گی۔ حفیظ ءِ۔ بشار۔ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ کشے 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 کستر۔ کشے کستر بی۔ ہمینچو کشے کستر بی۔ تو امداد سنگتاں۔ او۔ و امداد کرا یک مرگی است۔ آ رو ندیم لوگ پر۔ اے ایک کئی؟ مرگ امداد ءِ کہ ندیم لوگ پر ریت۔ جی۔ او۔ مرگ آئی ءِ۔ مرگ و نظر جاگہ کئی گی، ہر جاگہ پڑ گئی، ظاہر کی گی۔ وہ اسے کہ امداد ءِ بی۔ او۔ سہیل ءِ و قاسم یک سنگت ہے نا۔ اے سنگت، سہیل مرگا قاسم لوگا شو ریت کرت کہ ایک داتے۔ و ایک کئی بی؟ قاسم ءِ بی، مرگ سہیل ءِ، تو اور ہی کتنے ہیں۔ او، چون قاسم ءِ بی، مرگ بس سہیل ءِ گی۔ بلے ایک اور داتا نا۔ آہو تو داتا بلے گپ نہ کنا۔ سوال صحیح نہ ایک داتا۔ چو بی تو داتا۔ سوال صحیح نہ ایک داتا، وہ خاص نہیں، وہ سوال صحیح ہے، کوئی موردا ایک داتا، وہ تو بات تھی۔ تو ہمیں اور تو کیا؟ اسپیک کے پورا جواب ہے۔ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ ہمینچو کشے کستر بی۔ لبڑی۔ لبڑی تو سے؟ یا۔ وہ دو ساری دومی جست کانی۔ ہاں۔ دومی جست ایش کہ کجام چیزے کشے کشے کستر بی؟ کشے کشے کستر بی۔ اے من سمجھانے۔ سمجھانے تھی۔ ہاں۔ بس شاید پس ودارا۔ کشے کشے کستر بی۔ ہاں۔ او۔ نزانے۔ کشے مستر بی۔ کستر۔ انا، ایشی ءَ کشے کستر بی۔ مستر نبی۔ کستر۔ کستر ہی نہیں، کستر ہی۔ چیزے کشے کشے کستر بی۔ ہمینچو کشے کستر بی۔ نزانے۔ ما ہمشی بازار ءَ ترتیں و سنگتاں جست کو، و سنگتاں چے پسو بتاں، شما بالکل گندتے۔ اور چوش کہ میں کرا چونا مرچی اولی جست ایش کہ آ کجام چیزے کشے کشے کستر بی، چی پسو کہ سگریٹ۔ اور ایشا کہ قاسم و یوسف سنگتاں و قاسم مرگی است، مرگا شو یوسف لوگ پر ریت تو اے ایک کئی بی۔ اے پسوے کہ ایک مرگ جندے بی، نہ قاسم بی نہ یوسف بی، مرگ جندے بی۔ او اشتاں اچھی جواب سنگتاں چی پسو دات۔ او باقی دیمے آؤکیں ویڈیو ءِ ودار ءَ بے۔ خدائے سلامت باتے، مہربان باتے۔